بلوچستان نا شمالی علاقہ جات آتیٹی یخ ئنا ترندی جاری و ساری ءِ، ہمو علاقہ غاتیٹی سوراب ہم اسہ پن اس تخک۔ سوراب ٹی کرے منہ دے ہنوکا ہرا خشک ئنا پاننگارہ، براہوئی ٹی خشک پاننگرہ چل دے، اوفتا گدرینگ آن پد کرے تر ئنا داسہ کرے ہرا چل دے او شروع مسنو، اور تر شروع مننگ تو کرے مخلوق ءِ تر شاغانے۔ انتہائی یخ ئنا ترندی تیز مسنے اور دیک برف تفسا اور مخلوق کرے دا یخ آن کافی پریشان ءُ اور تینا کرے ہرا یخ آن بچاؤ کہ گرم لباس مریک یا کوٹ بوٹ آک مرہ، اوتے ہلنگ کہ مختلف مارکیٹ آتا مون کرینو۔ ایلو کنڈا کرے سوراب ہرا سٹی ءِ، سٹی آن علاوہ کرے ہرا سائیڈ ئنا ایریا آکو اوڑے کرے مخلوق ءِ گیس، پاٹ و ایلو معاملات آتیٹی کافی مشکلات مننگ ءِ، انت کہ سوراب سٹی ٹی اگہ گیس ئنا سہولت موجود ءِ تو اوفتا آس پاس انگا ہرا سائیڈ ایریا آکو، چارنگا تحصیل آکو، اوتیٹی کرے مخلوق ءِ آسراتی نا پڑا ہچو سہولت افک۔ کہ سوراب، گدر و مہرآباد و دشت گوران نا ہرا سائیڈ ایریا آکو، اوتیٹی مخلوق انتہائی غریب ءِ اور تینا گزر بسر ءِ بمشکل کننگ ٹی ءُ۔ اوتے کہ کرے تینے گرم تخنگ کہ ہرا گرمنگا سوٹ آک مرہ، اوتے ہلنگ آن ہم کافی کرے مر ءُ۔ تو ہندا وجہ غان او کرے ہراڑے کرے کباڑی تا دکان کو، او ہمو کباڑی تا دکان تا مون کرینو، تینکہ کرے کباڑی نا بوٹ کوٹ کرے سستا قیمت ٹی ہلنگ ٹی مشغول اریر۔ اور سوراب نا ہرا کرے سینٹرل ایریا پاننگک، سینٹرل ایریا نا مخلوق ہم کرے گرم خوراک آتا کنڈا اور کوٹ و بوٹ آتا کنڈا رجوع کرینے۔ اور سوراب نا کرے پنی آ یخ، سوراب نا کرے پنی آ کرے ہرا موسم ءِ او شروع مسنے اور مخلوق کرے داڑے کافی تینے کرے گرم تخنگ کہ گرم غذا نا استعمال ءِ ہم شروع کرینو۔ اور ایلو کنڈا کرے حکومت نا کنڈان کرے ہرا سائیڈ ایریا تان ہرا خرنا درخت آتے کاٹ کیرے یا کہ ننا تاریخی آ گونکو علاقہ نا اوتے کاٹ کرسا اٹو تو داتے روکنگ کہ کرے ہرا محکمہ جنگلات ءِ اونا ہچو کڑد اس مونا بننگ ٹی اف۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔